Kitabu cha Ayubu, muryango wa 40. Gonya Bwana akimwamba Ayubu, vidze ashindanaye na iye mwenye nguvu zosi, anadima kumurekebisha? Ye ashindanaye na Mulungu naadzigidzye. Bai Ayubu akimudzigidzya Bwana akiamba, lola, mimi be si kit'u bule, nikudzigidzye noni? Ninagwira kanwa. Nidzanena lumwenga, ela sina jibu. Nidzanena k'ana mbiri, ela sindanena zaidhi. Bwana akimudzigidzya Ayubu kula kahi za kikukuzi akiamba, funga nguwo ziume, kwani nindakuza maswali nawe undanidzigidzya. Vidze undaihendya hatha hukumu yangu ikale k'aina mana? Undanihenda kukala mimi nina makosa, ili udzihendye muhachi? Vidze una mukono here wa Mulungu? Unadima kududumiza na sauti here yo ya kwakwe? H'aya, vala mamulaka na ubomu, dzipambe na nguma na ishima, kupula k'orozo nyinji. Waalole osi madzionyao na waatsereze. Lola kila mut'u wa kudzionya na umutsereze. Azhoge-zhoge athiriri haho maimaho. Azike hamwenga mitsangani, afungire ko kuzimu. Ndo mimi nami nindakubali kukala mukono wa kwako wa kurya unadima kukuokola. Mulole vuu niriyemuumba here zho nirizhokuumba uwe, iye anarya nyasi here ng'ombe. Lola, nguvuze zimo chununi mwakwe, na wadimiwe u kahi za misuli ya ndaniye. Anatsuha-tsuha mukira wa kwakwe here mwerezi. Milango ya viga zha kwakwe idzagwirana hamwenga. Misoza ya kwakwe ni here miridza ya ng'andu, mbavuze ni here visiku zha chuma. Ye nde chumbe cha kwangalaza zaidhi kahi za zhumbe zhosini zha Mulungu. Ni iye muumbiwe h'akeye adimaye kumusengerera na mushuwe. Mana mirima nikumuzhalira chakurya, haho adzadzigaho nyama osi a tsakani. Nikudzihambalaza tsini za mihi miya, akaziywa ni kirungurungu mo t'oroveni. Ndo mihi miya nikumuziya na vivurivuri zhao. Mihi ikulayo k'anda-k'anda ya vidzuho nikumudengereka. Hatha madzi gadzalaho muhoni na kumwagika, ye k'agoha bule. Hatha Jorodani ikadzala hatha ikafika kanwani mwakwe, kidza iye a salama. Vidze hana mut'u adimaye kumugwira kuno analola, hedu kumubola p'ulaye na muhego?